میں ٻہوں شکر گزار ہاں، میں میسم دا شکر گزار ہاں، میں مبشر کلیم سئیں دا شکر گزار ہاں، اور اساݙے دوست کیمرہ مین آپ دا شکر گزار ہاں۔ خاص طور تے تہاݙے سامݨے پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے چیئرمین سئیں عبدالرزاق زاہد سئیں، جیڑھے ٻہوں وݙے شاعر وی ہن اور جنہاں دی ٻہوں خدمات ہن، آپ تشریف گھن آئین، ساکوں پھل پیش کیتے نے، ہار پیش کیتے نے، اور او سارا کجھ ہے سرائیکستان وطن پارٹی دے قیام تے۔ تاں سرائیکستان وطن پارٹی دا قیام اساں ایں توں پہلے، اونویں تاں میں کوئی 50 سال تھی ڳن، اساں 1975 کنوں جیڑھا نا، سرائیکی صوبہ محاذ دا کم شروع کیتا۔ تے او ول چلدا چلدا ہݨ مقصد ہے کہ 2025 آ ڳئے، کوئی 50 سال پورا تھی ڳئے۔ پچھلے ݙیہاڑے دوستیں مہربانی وی کیتی ہے، پھل شل پوائے نے کہ بھئی تساں جیڑھا نا تہاݙی سرائیکستان دے کم دی سلور جوبلی ہے۔ تاں اے جیڑھا سرائیکستان دا کم ہے، ایندے ول مختلف جہتاں ہن۔ اساں جیڑھا نا اے کیتے کہ بھئی سرائیکستان قومی کونسل اوندے پلیٹ فارم تے کم کیتا، سرائیکی صوبہ محاذ تے کم کیتا۔ ول ایویں ادبی ثقافتی تقریبات سارا سال پورے وطن وسیب دے وچ، پورے پاکستان دے وچ جاری رہندن۔ ول اے ہے کہ انٹرنیشنل کانفرنساں، دلی دے وچ میں چار واری ڳیاں، اتھاں انٹرنیشنل سرائیکی کانفرنس دے وچ شرکت کیتی ہے، سرائیکی دی نمائندگی کیتی ہے اور دنیا کوں ݙسے کہ سرائیکی دنیا دی عظیم تے قدیم قوم ہے، دنیا، سرائیکی سب توں وݙی زبان ہے۔ اور خاص طور تے ہک میں نکا جا واقعہ شیئر کریساں کہ اتھاں دلی دے وچ جیڑھی پہلی سرائیکی کانفرنس ہئی 1992 دے وچ، تاں اتھاں ہک سکالر ہئی سندھی، نوجوان ہئی، انہیں اے ڳالھ کیتی کہ سرائیکی تے سندھی سسٹر لینگویج ہن، بھئی اے ݙو بھیݨیں ہن۔ تاں اتھاں مہان ہستی جنہاں کوں پدم جی ایوارڈ ملیا، ڈاکٹر گوپی چند نارنگ، جنہاں دا تعلق لیہ دے نال ہئی، انہاں آ تے اوندی تردید کیتی، آکھیا کہ اے بھیݨیں نی، اے ماء دھی دا رشتہ ہے، سرائیکی ماء ہے اور سندھی دھی ہے، سرائیکی مدر لینگویج ہے۔ انہاں آکھیا کہ سرائیکی ہندی، سنسکرت، کتنے زبانیں دی، انہاں آکھیا اردو دی، پنجابی، اے ساریں دی ماء ہے۔ انہاں آکھیا اے قدیم جیڑھا ہے اور خاص طور تے جیڑھے خطے کوں سپت سندھو آکھیا ڳیا، ست دریاویں دی سرزمین آکھیا ڳیا، تاں او ست دریاویں دی سرزمین دا جیڑھا وارث خطہ ہے، ایہو خطہ ہے۔ چونکہ ہݨ وی باقی جیڑھے کجھ دریا وک ڳن، سک ڳن، تاں ہݨ وی سارے دریا جیڑھے نا، او ہیڈ پنجند دے اتے علی پور اوں جاہ تے آ تے کٹھے تھیندے پن۔ تاں اے ہک عظیم خطہ ہے۔ ایں خطے دی اپݨی ہک تاریخ ہے، اپݨی تہذیب ہے، اپݨی ثقافت ہے، اپݨی زبان ہے۔ اساں نہ مقصد ہے کہ جیڑھا نا جنوبی پنجاب ہیسے، نہ شمالی سندھ ہیسے۔ تاں اساݙے خطے دا ناں سرائیکستان ہے۔ اور خاص طور تے اساں سرائیکی دیس وی اکھیندے سے، سرائیکی وطن وی اکھیندے سے، سرائیکی وسیب وی اکھیندے سے۔ اور ایہو ہی او وسیب ہے جتھاں کہ تہذیب پیدا تھی۔ تاریخی کتابیں وچ لکھیا ہویا ہے کہ اتھاں انسان ݙو پیریں دے اتے ٹرݨ سکھیا۔ اور ایہو ہی خطہ ہے جیڑھا کہ دنیا دے وچ متمول ترین خطہ ہے، تہذیباں پیدا تھیاں اور ثقافتاں پیدا تھیاں۔ اور اتھوں ہی جیڑھا نا ٻیاں زباناں نکلیاں۔ تاں خاص طور تے ایں خطے دی قدامت دے بارے دے وچ جیڑھا ہے، تساں اے ݙیکھو کہ ہندی کہاوت ہے، آگرہ اگر، دلی مگر، ملتان سب کا پدر۔ اور ہیں ملتان دے بارے چ آکھیا ڳیا کہ جئیں نہ ݙٹھا ملتان، نہ ہندو نہ مسلمان۔ تاں حضرت داتا گنج بخش اپݨی کتاب کشف المحجوب دے وچ فرمایا کہ لاہور یکے از مضافات ملتان است۔ تاں ہک اردو شعر ہے جو بھئی کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، اور ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے۔ اڄ لاہور کوں کیا توں کیا بݨا ݙتے نے۔ اے تاں ہک مضافات ہے، ہک مقصد ہے کہ جیڑھا نا ملتان دی ہک وستی ہے، اور ملتان دی 7000 سال دی معلوم تاریخ دے وچ ملتان یا سلطنت رہ ڳئے یا صوبہ رہ ڳئے۔ اے تاں جیڑھا رنجیت سنگھ دی بربریت دے بعد، ول اوندے بعد انگریز سامراج آیا، تاں کیونکہ رنجیت سنگھ نال وی اہل ملتان لڑے اور اتنا لڑے، اتنا لڑے کہ آخری ٹائم تک ہتھیار نہ سٹے۔ ول اوندے بعد انگریز سامراج آیا، تاں انگریز سامراج دے نال وی ملتان دے لوگ لڑے۔ ہݨ وی جیڑھے قبراں کھڑن چا ہیں قلعے دے اتے، او جیڑھے او مردہ انگریزیں دے قبراں ہن۔ لیکن عجب ڳالھ ہے کہ جیڑھے حملہ آوریں دے قبراں ہن، جنہاں دھرتی دا دفاع کیتے، انہاں دے قبریں دے نشان کینی۔ تاں ہݨ وقت آ ڳئے کہ دنیا ساکوں ݙیکھدی رہ ڳئی، ہݨ اساں دنیا کوں ݙیکھݨا ہے۔ اساں اپݨے، اساݙا اپݨے جیڑھا ماضی ہے، اساں ہوں کوں سامݨے رکھ تے، ہوں کوں یاد کر تے اور اوہے جرأتاں، اوہے ہمتاں سامݨے رکھ تے اساں حال والا اساں مستقبل دا سوچݨا ہے، اپݨے آوݨ والے ٻالیں دا سوچݨا ہے۔ اور خاص طور تے ٻال ساݙا اصغر ٻیٹھے چا، تاں اینکوں ڈی سی ہووݨا چاہیدا، اینکوں کمشنر ہووݨا چاہیدا، اینکوں ہائی کورٹ سپریم کورٹ دا جج ہووݨا چاہیدا، اینکوں فوج جنرل کرنل ہووݨا چاہیدا، اینکوں وسیب دے محکمے دا سربراہ ہووے، فارن سروسز ہنہاں کوں ملن۔ کیا اساں انہاں دے پیو دے نوکر سے، کوئی غلام رہݨ واسطے پیدا تھئے سے؟ تاں سرائیکی قوم دا اپݨا وطن ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اساں ضرور گھنسوں۔ ٻہوں مہربانی۔